Olaya katıldılar kuvet temsilcileri, bilimcilär, üüredicilär, merkezin uzmannarı hem cümnä temsilcileri. Eni erin açılması önemni bir olay region için, neredä milli özelliklerin hem ana dilin korumasınnan baalı soruşlar prioritet olêrlar. Biz açêrız diil sade gagauz dilini ilerletmäk salonunu. Biz açêrız eri, neredä işidilecek ana lafı, neredä dirilecek adetlär hem dä verilecek evlat boylarına, söledi Gagauziya bilim aaraştırmak merkezin başı İrina Konstantinova. Biz her zaman istärdik, ki bu merkez olsun gözäl bir er, neredä varınca toplansınnar bütün gagauzlar bütün dünyadan. İçä varınca gagauz dilimizi çıkartmaa, başka devletlerdä bizim gagauzlarımız üürensin. Elbet, ölä praktikalarımız var. Başka da devletlerdän dä bizim diasporalarımız bizä ölä tekliflärlän çıkêr. Biz yardımcı olêrız. Büün dä çok gözäl bir protokol imzalayacez bizim Ukraina gagauzlarımızlan. Ama en önemni şey ne? Her zaman, açan bir teklif verersin büüklerä, onnar seni işiderlär, o zaman sän annêêrsın, ani gerçektän boşuna işlämeersin. Merkez olacek platformaylan bilimcilerin, üüredicilerin, ana-bobaların birleşmesi için, diri dialogun, barabar çalışmasının hem kararların çözülmäk yolların bulması için erlän, birleştirip uzmannarın, üüredicilerin hem ana-bobaların bilgilerini hem becermeklerini. Biz var nasıl kuralım kaavi temeli gagauz dilin gelecää için, angısı ötecek aylelerdä, okullarda hem cümnä yaşamasında, nışannadı Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun. Наша с вами задача сделать так, чтоб каждый носитель гагаузского языка знал, изучал. Bizim davamız yapmaa ölä, ki herbir gagauz bilsin kendi ana dilini hem sevsin onu. Bunun için Gagauziya lääzım ii koşulları kursun. O elektron platformaları, kiyatları, tiparlamak literaturayı hem taa çok işleri. Bunun için biz durgunmayacez. Biz ileriyä dooru işleyecez. Gagauz dili ilerletmäk salonu bu bir önemni adım, ki gagauz dilini ilerletmää. Bunun için hepsi insannar, angılar burada işleerlär, bizä deyni örnek olêrlar gagauz dilin hem kulturanın ilerlemesindä. Поэтому все люди, которые здесь трудятся, для нас являются примером в продвижении гагаузского языка и культуры. Merkezin açılması milli dillerin tutturmasında devlet politikasının önemni bir payı. Bu adım, angısı doorudulu korumaa hem kaaviletmää milli özelliklerini, söledi Moldovan Üüretim ministerliin milletlär arası ilişkileri izmetin başı İvan Duminika. Гагаузский язык прошёл непростой путь от устной народной традиции к полноценному учебному. Gagauz dili geçti zor hem uzun bir yolu, aazdan, halk adetlerdän, üüretmäk predmetinä, nicä uşak başçalarında, okullarda, kolleclarda hem universitetlerdä. Bu iş üüredicilerin, bilimcilerin, yazıcıların hem hepsinin, kim biler dili, kim inanêr, ani ana lafı lääzım yaşasın hem ilerlesin. Büün biz diil sade koruyêrız dili, biz kurêrız zamandaş koşulları onun ilerlemesi için hem popularizaţiya için. Bu kabinetin açılması pek önemni bir adım bu uurda. Развития и популяризации. И открытие кабинета гагаузского языка является важным шагом в этом направлении. Merkez olacek baş instrumentlän gagauz dilini ilerletmäk programasında, işleyän mehanizmaylan, angısı dolduracek strategiya plannarını konkret proektlarlan, iniţiativalarlan hem çıkışlarlan. Bu iş için söleerlär üüredicilär hem dä bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı. Paalı bizä bu salon, çünkü burada bizim geçecek tombarlak masalarımız, konferenţiyalar, kim bizä musaafir gelecek, her zaman burada bu gözäl erdä geçecek bizim meropriyatiyalar. Onuştan bu salonu bölä gözäl donattılar. Çünkü Mariya Vasilyevna da Maruneviç düşünärdi bizim gagauz halkımız için, dilimiz için, ilerlesin hem dä milletlerä bildirilsin. Diil sade duvarlar. Bu odada çalışacek insannar, angısına kendi ana dilini lääzım ilerlesinä taa üüsek uura ve derindän kendi dilimizi utanmayalım, onda lafedelim. İsteerim sölemää, ani bu iş olêr, büün dä açılêr. Bu iş lääzım olsun çoktan da, maasuz bir 20 yıl geeri, belki taa ziyadä, ani bizim avtonom yapıldı, ani kullanmaa hem dä diriltmää bizim gagauz dilimizi. Bu merkez, gagauz dilini ilerletmä merkezi, sanêrım, ani lääzım olsun uşakların geldii bir er. Burayı lääzım uşakları getirmää şkolalardan, uşak başçalarından da yapmaa onnara ekskursiya diil rusça, ani onnar annamêêrlar, ama gagauzça. Uşak lääzım bu auraya girincä, bu gagauz kulturasını görüncä, uşak lääzım işitsin bu kulturanın dilini dä. Ona görä mutlaka bu ekskursiyaların dili, bu gezilerin dili, bän sanêrım, inanêrım, ani olacek pak, gözäl bir gagauz dilimizdä. Da uşak buradan gittiinän, sanêrım, ani büük, kanatlı gidecek. Çünkü gagauz dilimiz için gözäl bilgilär aldı, gözäl bir oda gördü. Gördü, ani gagauz dilinä hem dä gagauzlara bölä gözäl bir iş yapıldı. Bu, inanın ki, uşaklarda büük iz brakêr. Ona görä bän kutlêêrım bilim merkezini bu olaylan. İnanêrım, ani buraya sık-sık uşaklar gelecek. Burada çok gözäl görerim, uşaklar için dä çok bilgi var, bilim insannarı için dä çok bilgi var. Gagauz dilini ilerletmäk salonun açılış olayında musaafirlerä temsil ettilär üüretim programmaları, işlettirilmiş metodikaları hem plannarı barabar çalışmasında okullarlan hem uşak başçalarınnan. Eni merkez lääzım olsun diil sade üüretmäk meydanınnan, ama ana dili korumak simvolunnan, angısı olêr Gagauziyanın kultura varlıın önemni bir bölümünnän.